Ru may. Ăn mâp kơ tơ bứt mâu kơ nau may, mâp may. Ơi, ngơi siê hăn tơ bứt mê. Bứt nau nau băng. May, đo may. Đâu mà mấy qua kênh này. Nhậu hay lah nhậu. Gâp geh prăk mô. Gâp prăk hê, geh prăk hê. Dŏng tŏng ri mô. Chân nha. Lê lê. Chân nha. Mô kê lê lê. Chân khát nha. Mong play bơh khương, may hô sa păng ăp nar. Nar ang nar, mô nar kon khân hăn, nar kon băng. Bih na ai na ai. Khân. Mama. Geh mê. Geh mê. Mô ăn mê. Mô ăn. Mô ai ra, prăk a tê nha. Ya kep mô. Ăn gâp ƀă. Tê đăk ăn gâp ƀă. Ăn mê. Mô ai ra. Ăn. Ăn. Trông a. À, hộp thùng rác nhà thơm ấy. Lor may ngêt, lor bông may. Tê, atau 50, 50 à? Yeay, lông ngăn. Hay ngăn đi khu ơi. Hả? Mới đâu nôi, mới đâu may. Mâu ya? Sa mâu ya? 50, 50 tuần. Tươi may. 50, 50 hả? Cứ may may 50. Chục trăm mà. Cà bạc, cà bạc cắt ranh phải. À, may thay hả? 50, 50 hả? May, cái tiếp dưới. Thì bữa nay nó tŏng ranh hả? Ta lấy từ một ruột. Sa môi á? Sa môi á. Nè, đây. Đây, có môi hả may? Hộp prăng. Ngon hả? Kẹt ranh kìa. Jan, ngon mít, ngon ranh kìa. Hai bạn đêm. Mà chuông đâu đi hả? Nhớ ra may. Ito may nang, hay, chịu khăn miên may. Ito may. Nang nang may ha. Nang nang may. Khụ may thịt may. Thịt nang nang nô. Hay, thịt nang nang may. Thịt may. Nau may. Tui dăm hên, tui khăl, tui dăm hên nau, na, tui du. Tui hên, hên nau, hên nau, tui du. Tui măt mâu. Na, tâm măng aơ hên geh nau tui khăl, tui dăm hên, geh nau rơ̆t ia, tâm nau rƀŭn gŭ. Hên tui dăm hên tui hên. Ka pa măt ră. Hăn pa măt hăn dih. Phu hăm, kơnê̆ măt. Yơh, phu pa măt hăn. Phu hăm nau. Lĕ suă đơ̆ng mâu sa hăn, kơnh pơmĭn hăn, măt hăn, mâu sa hăn, mâu ăn hăn, sŭ khan hăn. Nau chih chier ê tâm khân ay khât chi khak đah hên khât đah chi đĭt. Đah pơk Brah khât chi đĭt ê tâm ngai săk ê khân ay nau khân ay kông ty. Hăm tâm kông ty tâm nau ê. Kơ nŭn, kơ lah hên ƀao ê khât jan năn tâm. Kơ lah ƀao ay ê. Dôl nôk hê ră ay nê, ñu dư hê vay dŏng. Sông he nê, si he nê sông nê mâu dơi he, he say he nau, mâu dơi he dơi ki. Nau he say, nau he say pơmah he nê. Pơmah dŭm he lah, hoặc là pơmah n'ho ro. Say mân nê. Ba si hên, hên pơmah, hên mân nê, ro pơmah hên. Nê, khu mâu dơi nê ƀon, ƀon ăp nê, ƀon nê, kĭt nau ăp nê, ƀon nê, ăp nê, hên sông. Kơt kon ay lĕ, kăt khân ay yên đăng mân mông nar, hay là nau ngêt sông, nau dŏng, tâm reng, tâm lĕ reng dơ nê tâu, pơmah, tŭ dŭm khân ay. Pơmah mâu geh mah tâu ro. Hay say tâm nau, hay gĭl nê, hay mơ tŭ geh nau wa. Rah ndu păng mô geh đăng gĭl he ndrel ndrel, păng gĭl he mra, gĭl he mrơi mrơi. Gĭl he mra n'ho ro he tâm nau gĭl he. Gĭl he mrơi mrơi. Kan phung he chroh lăng tâm nau tâm. Kan di sa mă tâm mă. Tâm nau he cha. Tâm di sa mă tâm nau tâm mă. Nau he sŏk khâu chỉ là một phần, một phần nă, ăn khân ay nơm tui srol. Tâm nar prao aơ he, đŏng geh nau giao lưu đah khân ay he hăn rưng yơh. Tâm nar prao, ôi he rƀŭn măng he pâl trò chơi, tâm ăp ntil ndơ he pâl nê. Geh nau maak ngăn ngên, tâm nê geh phần thưởng, phần quà. Yôk lah păng mâu kuŏng dâng phần quà nê, nhưng tâm hơi he geh nau play, tâm tui prăk du. Ăn khân he, ăn ăp măng he tui kơ tơ kuĕng nau mĕ, nar prao, he tui hăn rưng yơh. He hăn rưng đĭt yơh. He hăn rưng hô mă. Geh nau đĭt ôh,